Bendi merupakan kendaraan tradisional yang banyak digunakan pada masa lampau, dengan kuda sebagai penarik utama. Di era tahun 1960-an, bendi salah satu alat transportasi primadona di Bone. Penamaan delman berasal dari penemunya, yakni Insinyur Charles Theodore Delman, seorang insinyur ahli irigasi yang memiliki bengkel besi di pesisir Batavia, Jakarta, sekitar tahun 1885. Awal tahun 1900-an, kendaraan ini adalah kendaraan elit yang digunakan para keluarga kerajaan dan kolonial. Dahulu, bila memiliki kuda, dianggap semacam identitas yang tinggi bagi rakyat. Bendi mempunyai dua kursi penumpang yang saling berhadapan. Di Bone, delman disebut bendi, dan sekitar tahun 1960-an, bendi mulai dipakai untuk umum sebagai alat transportasi umum untuk ke pasar dan antar kampung atau desa. Sehingga dulu, di sekitar Pasar Bone, Pasar Lama, tempat Pantai Kering, pusat sekitar Jalan Veteran, mempunyai beberapa tempat parkir atau kandang bendi, seperti dekat Lacokkong, sekitar bekas bioskop Watampone, dekat Masjid Raya, dan di Jalan Kelapa, dekat Masjid Longe. Di Bone, bendi mempunyai dua generasi. Generasi pertama, bendi longke, yaitu bendi yang mempunyai pelek terbuat dari kayu dan ukurannya tinggi. Generasi kedua, yang sampai sekarang, yaitu bendi sedang, yang tidak terlalu tinggi dibanding bendi longke dan memiliki pelek terbuat dari besi dan sudah menggunakan ban. Kemudian, sudah dilengkapi per. Taung siaga ro idi mabbendi? Iya, 74 na. 74 di. Iya. Tapi sebelumnya ro mabbendi ki, kami maneng desa bendi. Oh, kami maneng bendi. Karena tadi desa bendi dongke, dimiro to 70-an nih, karena ada bendi sedang. Iya, jadi yang mabbendi 74. Bendi dongke sebagai bendi sedang. Iya, bendi dani bundi mingkana iya ro. Aga bedana ro bendi dongke? Iya ro bendi anu, bedana. Iya, ko bendi sedang, beterna pake piring, jadi kota-kota tabu sudah. Ini cuma gagai ke situ, bisa ini deh, lantang-lantang anu toh. Oh, iya. Iya. Apa piring na pake? Acule per ere. Acule per. Itu bendi dongke, oh, dia pak tabu, kan apa di sini. Banna. Bendi dongke anu, pelang aju. Aju. Aju sibawa getta mate, ya mau bendi anu, bendi sedang ini, Pak, ya, anu, bang kompa. Oh, kare nyerek. Kare dipake, na, iya. Wah, kejanna riolo bendi, Pak, di tegar? Matu muna di ke Bajoe, Palette, iya, Pattiro, Apala pokokna. Mega Taccipi, ya, riolo ke mana, mabbendi. Mabbendi maneng? Mabbendi ki. Siaga diwaja sama mabbendi ki? Diwaja tu riolo 50 rupiah no di Bajo. Menre Palette, Pak? Masih di suli-suli cedde. Suli-suli pattuppu. Tuppu, iya. Berarti telengi. Iya. Iya, Bajo de turu. Iya. Bosa nyerang itu. Bosa nyerang, iya. Iya, toh. Bosa nyerang, iya. Berarti kalau Taccipi pasti aga na mawaja ro mabela-bela. Oh, mabela-bela, Pak. Menre ki Taccipi. Maluru kasi, anu, mau ke menre melirele. Iya. Iya. Pasti aja ro biasanna nanti, ko Taccipi. Ko Taccipi, Pak, ma, dia itu, nah, dia, anu, ki, dia, ko Taccipi. Mau dia kamu di, Pak, mega pabbendi dusa, ini dia tuh, dasarnya 50. Oh, dasarnya 50. 50. Ketika pasar pindah ke daerah Macege, parkir bendi masih sekitar sungai atau Salokae'e dan digunakan pada angkutan lingkungan yang berjarak tempuh dekat atau di pedesaan yang bersifat regional antar kampung, antara lain Bajoe, Palette, Patiro, Apala, Tacipi, dan lain-lain. Bendi mulai tersingkir sekitar tahun 1980-an ketika datangnya transportasi pete-pete atau kijang menjadi alat utama untuk masyarakat. Sehingga bendi khususnya di Bone sudah jarang lagi didapat, kecuali di hari-hari pasar tertentu, di antaranya di Pasar Pacing dan lain-lain. Itu namanya bendi atau delman. Khusus di Desa Pacing ini, tinggal satu delman yang beroperasi. Yang lainnya itu sudah istirahat. Seperti itu. Jakko e mega pabbendi? Mega, di sawangnge? Mega, ke 10 biasa. Anggotaku maneng, iya maneng guru. Oh, di mana reke, Pak, guru? Iya, iya maneng guru, Pak, iya dega colo leka, mappelen bendi. Iya ro bendi dipake, bendi sedang memang ni? Tanya, Pak. Bendi dongke mopa? Bendi dongke mo itu tara ajunna. Aju? Iya. Aju ba, getta banna. Iya. Betul, upake. Oh. Depa natama bendi ko, Pak, depa ga lorong. Iya. Ko di Boda Utara bendi. Wettu tabbungnge mappunna bendi dongke, tegi ki melli? Iya, koka di Pasippo. Oh, Pasippo. Pasippo. Ko, Pak, tammallureng apa le ku malai. Depa mengerti reke. Iya. Maka di lurekku, manakka silonno benrange nyarange, berarti iya de wissengi. Iya, depa dissapatu jero de, reke. De wissengi, tappa mallika na reke de, depa wissengi getteng makai, pajalangi. Depa dissastiri. De wissengi, wa bekkele buli paku anggerka. Iya. Baru-baru kalau kemali na to buallurengi. Iya. Koro menre Bone. Siaga na derli ngajakko ero? 50 mo, apa? 50 rupiah? Iya, 50 rupiah. Iya, matadde mo pijakko dia. Iya, iya, iya. Pak Umu, mappela lo kena, Pak, kompi pasala mai cede belana pamutta, reke biasa bendi, pas, basaro lo. Iya. 25 rupiah, menre Bone, jalawa aja. Akka jatta riolo, tega, magang ke tega ki biasa simallureng. Majang. Ya. Pakkoki biasa Bone, iya, wettunna lecce pasar sentral, Majang di kaja. Oh, di Agus Salim. Iya. Onro kandange, iya, kandange, iya, koro. Iya. Jadi ena Pablo aja. Iya, iya, iya. Koro lokkaki di anu aga. Di Welalange. Oh, Welalange. Wela tuliliki aga. Lureng bare makkeda tete lolo ke lureng e ko diti. Bolangi aga. Bolangi, iye. Dena kada lura lettu Pattiro, Taccipi. Ba? Oh. Siaga biasana dipakkumajerangi tabe pole kandange lettu di Taccipi? Ita 5000 mopi matanre. 5000 mopi. Iya, iya. Iya, ko macawe mi. Macawe, 3000 aga. Biasa ro. Oh, masempung. Masempung mopi, anu, barang-barang biasa ro. Iya. Iya, makkokkoe tassiaga ni di pole alalana tassiasso biasanna? Iya, ko pasai rekeng. Siladde makkokko ndi, selama pakkoro sikolae, matanre 50.000 bawang, sidena ulle liwengi. 50.000? Iya, siladde ni pakkoro bawang, matanre 50.000 bae. Sakkajanga oto tellu oto cilaleku bendi. Oh. Kono e, na makkokko selama pakkoro sikolae, dena lancar na nagande keluargana. Iya, iya. Apa kereta? Iya. Jaji ero kendarangange, dena nuli mallurengnge, moto de tono mappale toni, iya, reke pulana moto de toni makkokko. Kemudian. Iya, maka dolo toni ko kokkonoki ba makkajang di. Iya, iya. Apa koro bawang. Jadi, iyaro siddi kajae, ko tommi ba dipasasi bapa? Ko tommi bawangnge malu lisu, malu de, lisu. De metono kuassu tatang lompung di. Iya, jadi iya mani ba di mabbattu maki di munri na pasae. Iya, apa koro bawang malu lisu ko. Iya. Jaji, apa ko madodong. Madodong. Makkeda ko pangelli bale pajjeng di, engka mua, engka mua, kelello iya. Ke maki. Iya, iya. Iya, iya. Pakkoro bawang jama-jamanna witana. Iyaro bendi pake sure. Makkokko dena, Pak, dena nalancar biasa di semakka jakotaki, nanuki, napakeangi sure. Sure. Iya, napakeang palla, makkokko dena. Tassiaga biasana diwajar ko dianu surena sibawa pellana? Iya, 5000 tanre ndi, Pak. Oh, madodo mopi dia wettu, iya, terus makkeja-keja Bone ki. Iya, iya, iya. Madodo mopi. Makkokko dena natuttungi, dena gattuttu anre pellana anunna. Iya. Pada biasa, Pak, de' tu makkeja Bone. Biasa tu makkeja Bone, nanuki polisi e. Iya, natikka kira ke. Iya, nanuki, napakkamajaki. Naselliangi pella'na. Tassiattoro nappa di weddi, diperpanjasi diselle. Bali tau. Oh, bali tau, tassitau. Iya, iya, tassitau. Jadi, tisseng iyaro pertama, pertamai bendi ko di Tanah Bone. Keda selamanne. Pole Wajo. Pole Wajo. Oh, bendi sedangnge na pertama. Iya, iya, iya. Burung modo ketu i anu. La cede, la cokko. Iya. Ma bengkele. Kemana ro melli tau e? Kemana ro melli? Pole Pammana biasa di ro bendi, ambulangenna bendi anu. Bendi dikompa. Iya, bendi sedangnge senna. Iya, iya, bendi sedangnge. Iya. Koro. Oh, pole. Jadi asalenna pertama pole Wajo, pole Pammana. Pole Pammana i bendi ro. Nengka mano. Na mano ni, nita-nita dasar mega toni reke mabbu. Oh, mabbu toni, re. Batangenna reke ndi. Iya. Batangenna. Jadi ya dipake makkokko e. Ko di Lempu monro de nabbu biasa ero. Oh, di Lempu. Iya, oh, ne, cau. Kaya malewa ni lele jaji ade upajaina tau e, cauni reke paku ade ni ganyaranna. Iya. Walli tosi. Jadi bendi upake makokko ndi. Wah. Pa anggota-anggota ko cau mana ni? Iya. Iya. Ne ya tako de manne to panarenga. Naremo pa pakkulle puang, wa de to nakenna ka poso, de to nakenna ka paddiopponga watakkale, pa itu madari cau tau e posoni. Iya. Megani lasa-lasa anunna, poso maga mai. Beda halnya dengan bendi atau delman yang ada di ibu kota Jakarta yang masih bertahan sebagai pariwisata kota. Ini. Iya, Pak. Ini. Iya. Ini aja. Oke, jadi, Pak, saya dengan kaki dulu ini. Kaki kiri, baru ya. Kita sebentar. Nah, ini adalah delman. Delman. Kalau di kampung saya, namanya bendi. Bendi. Pada tahun 60-an ya. Nah, tahun 60-an sudah rame kan? Di Jakarta juga sudah rame. Nah, sekarang juga sudah jadi pariwisata. Tradisional. Ya, sudah jadi kendaraan wisata, ya. Nah, mudah-mudahan kita bisa seperti ini ke depan di Kabupaten Bone dapat kita lakukan seperti ini. Kemudian di Bone dulu memang banyak, bahkan dulu sebelum menjadi kendaraan umum, itu banyak menjadi kendaraan pribadi bagi bangsawan-bangsawan. Kemudian tahun 60-an menjadi kendaraan umum yang dipakai antar kampung dan sampai membawa ke pasar dan barang-barang. Ayo kita jalan. Kalau ini, kalau umpamanya buang ini. Iya, denda. Ada dendanya ya? Iya, kita harus jaga kebersihan. Iya. Ah, gitu. Kabupaten Bone ini menjadi, apa, bendi sudah menjadi sangat populer pada zaman itu. Mulai tahun 50-an, 60-an, sampai 80-an. Dan sekarang ini sudah terganti dengan mobil, ya. Iya. Kuda besi. Ya, kuda besi. Jadi kuda besi. Nah, ini saya lihat waktu saya di kampung saya waktu kecil. Kami lakukan antar Bone ke Barebbo atau ke Awang Bone. Dan ini dulu dipakai jadi transportasi dan saya jalan-jalan ke kampung ketemu saudara-saudara yang berada di kampung. Terus ini, rutenya sampai di mana nih? Rutenya kita ada yang pendek. Delmannya ini dari apa ya? Dari ban, pakai ban sekarang mah, iya. Kalau dulu mah kan pakai bannya yang besar, kan sekarang mah udah susah bengkelnya. Nggak ada, jadi diganti yang gini ya. Tiap hari? Tiap hari, alhamdulillah narik di sini ada aja lah. Buat sehari-hari keluarga. Jadi ada dari izin pariwisata? Ada. Kalau nggak ada izin mah. Bendi bukan hanya alat transportasi lokal, namun sebagai warisan budaya yang harus dilestarikan. Akankah pemerintah daerah ingin mengaktifkan kembali untuk potensi pariwisata kota nostalgia, khususnya di Kabupaten Bone?